ཡ། ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཚོགས་པ་ཁག་སོ་སོ་ན་བཞུགས་པའི་ཚོགས་གཙོ་རྣམ་པ་དང་མཁས་དབང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལྷན་རྒྱས་དང་། དམིགས་བསལ་ལས་དེ་ནས་ཆོས་ལ་དོན་གཉེར་བྱས་ནས་སེར་སྐྱ་ཆོས་གྲོགས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། དེ་ནས་དེ་རིང་ད་ང་དང་སྤྱོད་འཇུག་ལེའུ་བཞི་པའི་མཚམས་པོ། ད་ཡི་གི་སླེབ་དོ། དེ་ལྟས་ཇི་ལྟར་དམ་བཅས་བཞིན། བདག་གིས་གུས་པར་བསྒྲུབ་པར་བྱ། དེང་ནས་བརྩོན་པར་མ་བྱས་ན། འོག་ནས་འོག་ཏུ་འགྲོ་བར་འགྱུར། ད་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སྨོན་པའི་སེམས་དང་བྱང་ཆུབ་འཇུག་པའི་སེམས་གཉིས་བཤད་ནས། དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བསླབ་བྱ་ལ་བསླབ་བྱའི་རིམ་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀ་བ། ཡོད་པའི་སང་ན་ཇི་ལྟར་དམ་བཅས་བཞིན་ཟེར་ཏེ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་དེ་ནས་བསླབ་པ་ཚང་མ་ངས་སློབ་སྦྱོང་བྱོན། ངས་ཉམས་སུ་ལེན་གྱི་ཡིན་ཟེར། དེ་ནས་དམ་བཅས་བཞིན་ཟེར། ཁས་ལེན་བཅོས་ཏེ་ཡིན་ནོ་ཟེར་རེ་ནོ། དམ་བཅས་བཞིན། བདག་གིས་གུས་པར་བསྒྲུབ་པར་བྱ། ད་ཁས་ལེན་བཅོས་ཏེ་དེ་གཅིག་པོས་འགྲིག་གི་མ་ནོག། དེ་ནས་སོ་སོའི་དེ་ནས་དགོས་ཤེས། སོ་སོའི་དགེ་བ། སོ་སོའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་བསླབ་བྱའི་ཉམས་ལེན་དེ་ལ་དེ་ནས་གུས་པ་དང་བཅས་པའི་སྒོ་ནས་བསྒྲུབ་དགོས་ཟེར་ནོ་ཟེར་ནོ། བསླབ་བྱ་ཚང་མ་བདག་གིས་གུས་པས་བསྒྲུབ་པར་བྱ། དེ་ཡང་དེང་ནས་བརྩོན་པར་མ་བྱས་ན། དེ་གུས་པས་བསྒྲུབ་བྱེད་པའང་དེ་ནས་དེང་ནས་བརྩོན་པར་མ་བྱས་ན་ཟེར་དུས། དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་ཁས་ལེན་ཚར་རེ་མཇུག་ལ་ལམ་སང་དུས་ཚོད་དེ་ག་དེ་ན་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ལ་འབད་བརྩོན་བཅོ་དགོས་ནོ་ཟེར། གལ་ཏེ་འབད་བརྩོན་མ་བྱས་ན། འོག་ནས་འོག་ཏུ་འགྲོ་བར་འགྱུར་ཟེར་དུས། དེ་ནས་ཡང་དེ་ནས་ངན་སོང་ནས་ངན་སོང་། ངན་སོང་ནས་ངན་སོང་། ཨི་ཟུག་དེ་ནས་སྐྱེ་དགོས་ནོ་ཟེར་ནོ། འོག་ནས་འོག་ཏུ་འགྲོ་བར་འགྱུར་ཟེར། ད་དེ་ནས་དུས་ཚོད་འདི་གསུངས་འདུག་ག། དེ་ནས་དཔལ་ལྡན་ཟླ་བ་གྲགས་པས་དབུ་མ་འཇུག་པའི་ནང་ལ། གང་ཚེ་རང་དབང་འཇུག་ཅིང་མཐུན་གནས་པ། གལ་ཏེ་འདི་བདག་འཛིན་པར་མི་བྱེད་ན། གཡང་སར་འཇུག་པའི་འགྲོ་བའི་གཡང་སར་འཇུག་གྱུར་པ། དེ་ལ་ཕྱི་ནས་གང་གིས་སློང་བར་འགྱུར། འོ་དེ་ཚིག་པོ་དང་ད་སོ་དེའི་ཡུལ་གཉིས་དོན་དག་ཙོགས་སེ་ཙོགས་སེ་ནོ་ཡ། གང་ཚེ་རང་དབང་འཇུག་ཅིང་མཐུན་གནས་པ། གལ་ཏེ་འདི་བདག་འཛིན་པར་མི་བྱེད་ན་ཅི་ཟེར་ནོ་ཟེར་ན། དེ་ནས་འདག་ས་ང་དང་མི་སྐྱེ་དེ་ན་ནི། དེ་ནས་དལ་འབྱོར་རྗེས་འཇུག་ཚང་བའི་རྟེན་བཟང་ཨི་ཟུག་ཁྱད་པར་ཅན་ཞིག་ཐོབ། དེ་ན་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཅོ་ཅེས་ཡོད་དེ་ཀ་ནི་ཨི་ཟུག་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཞིག་ཐོབ་སྟེ་ནོ་ཟེར་ནོ། གལ་ཏེ་དེ་དག་འཛིན་པར་མི་བྱེད་ན། དེ་ཟུག་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་པའི་དུས་ཚོད་དེ་ལ་དེ་ནི་ཆོས་རྣམ་དག་ཅིག་སྒྲུབ་མ་ཐུབ་ན་དཔེ་ཕངས་པོ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ནོ། དེ་ང་དང་དེ་ནི་མི་ཚེ་དང་དེ་ནི་ལུས་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་དེ་སྟོང་ཟད་ལ་སོང་ནི་ནོ། གཡང་སར་འཇུག་པའི་གཞན་དབང་དེ་ལ་ཕྱི་ནས་གང་གིས་སློང་བར་འགྱུར། གཡང་སར་འཇུག་པའི་གཞན་དབང་ལྷུང་གྱུར་པ། དེ་ལས་ཕྱི་ནས་གང་གིས་སློང་བར་འགྱུར་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཚེ་འདི་ལ་ཆོས་མ་སྒྲུབ་པའི་རྗེས་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་དེ་ནས་ངན་སོང་གཡང་ས་ལ་ལྷུང་སོང་ན། ད་དེ་དུས་ཆོས་ཅོ་ཅེས་དེ་ནས་དུས་ཚོད་དུ་མེད་མཁན་སོང་ཚར་ཏེ་ནོ་ཟེར་ནོ། ཅི་ནོ་ཟེར་ན་དེ་ནས་དམྱལ་བ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ཚ་དམྱལ་དང་གྲང་དམྱལ་དེ་ཚོ་སྡུག་བསྔལ་ཁོ་རང་མྱོང་བསྡད་ཅེས། ཡི་དྭགས་ཡིན་ན་བཀྲེས་སྐོམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཁོ་རང་མྱོང་བསྡད་ཅེས། དེ་དུད་འགྲོ་ཡིན་ན་ཁོ་དུད་འགྲོའི་ནང་ལ་ཡང་ཁོ་དེ་ཙམ་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་པོ་མེད་མཁན་དེ་ཚོ་ཡོད་ཀ་བས། ཡིན་ནའང་ཁོ་གླེན་ཞིང་གཏི་མུག་པ། ཆོས་བཤད་ན་ཧ་མི་གོ་ཞིང་ཆོས་སྒྲུབ་མི་ཤེས། འོ་དེ་ཟུག་སོང་པས་ད་དེ་ངན་སོང་གསུམ་ལ་སྐྱེས་ཕྱིན་ཆད་ལ་དེ་ནི་ཆོས་རྣམ་དག་སྒྲུབ་ཐུབ་ཅེས་ཅིག་དཔེ་ཁག་པོ་ཡིན་ནོ་ཟེར་གི་ནོ། ད་ཆོས་སྒྲུབ་ན་ད་ལན་སྒྲུབ་རན་དེ་ཡིན་ནོ་ཟེར་དུ་མོ་ལེན་གྱི་འདུག་ཡ། ད་དེ་ནས་ཚིགས་བཅད་གཉིས་པ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཕན་མཛད་པའི། སངས་རྒྱས་གྲངས་མེད་འདས་གྱུར་ཀྱང་། བདག་ནི་རང་ཉིད་ཉེས་པས་དེའི། གསོ་བའི་སྤྱོད་ཡུལ་མ་གྱུར་ཏོ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་པ་མཛད་མཁན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་པར་མཛད་མཁན་གྱི་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་གྲངས་མེད་པ་ཅིག་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་འདིར་བྱོན་ག་བྱོན་ནས་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་མང་པོ་ཞིག་འདས་ཟིན་ག་ཟེར་ཏེ་ནོ། འདས་ཚར་ཏེ་ནོ། འོ་དེ་ཟུག་སངས་རྒྱས་གྲངས་མེད་འདས་གྱུར་ཀྱང་། བདག་ནི་རང་ཉིད་ཉེས་པ་དེ། དེ་ང་དང་སུ་དང་སུ་ཡིན་ན་ཉེས་པ་ཟེར་ན་སྐྱོན་ཟེར་ནོ། སོ་སོའི་སྐྱོན་གྱི་དབང་གིས་དེ་སངས་རྒྱས་ཚང་མ་མཇལ་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཚང་མས་ང་དང་ལ་ཆོས་གསུངས་ཅིག་ང་དང་དེ་ཆོས་ཉན་ཅིག་གོ་སྐབས་དེ་ཡ་ལས་མ་འཕྲད་སོང་ན། ཨ་ནི་དག་ས་ཚུག་པ་དེ་ནི་འཁོར་བའི་ནང་ལུས་ཤིག་ལྟོས་སོང་དེ་ནོག་ཟེར་ནོག། གསོ་བའི་སྤྱོད་ཡུལ་མ་གྱུར་ཏོ། འོ་ནི་མ་ནོག། དཔེར་ན་བསྐལ་པ་འདིའི་དབང་དུ་བྱས་ན་དེ་ནི་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་རྒྱལ་བ་བདག་ཅག་སྟོན་པ་ཟེར་ད་སངས་རྒྱས་1000་གི་ནང་ནས་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཕེབས་ཚར་དུ་ནོག་པས། དེ་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཕེབས་ཚར་དེ་འདྲ་བའི་དེ་ཟུག་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པའི་བར་དུའང་དེ་ནས་ང་ཚང་དེ་ཟུག་སངས་རྒྱས་དངོས་སུ་མཇལ་ཏེ་ཆོས་རྣམ་དག་ཅིག་སྒྲུབ་མ་ཐུབ་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་གི་ནོག་ཡ། གསོ་བའི་སྤྱོད་ཡུལ་མ་གྱུར་ཏོ། དཔེར་ན་དེ་ནས་མངོན་རྟོགས་རྒྱན་ན་འདི་མ་ལྡོག་པ། ལྷ་ཡི་རྒྱལ་པོས་ཆར་ཕབ་ཀྱང་། ས་བོན་མི་རུང་མི་འཁྲུངས་ལྟར། སངས་རྒྱས་རྣམས་ནི་འབྱུང་གྱུར་ཀྱང་། སྐལ་བ་མེད་པས་བཟང་མི་མྱོང་། འཇིག་རྟེན་ན་དེ་ནས་ལྷ་ཡི་རྒྱལ་པོས་དེ་ནས་གནམ་ནས་ཆར་པ་ཕབ་ན་ཡང་ཆར་བཏང་ན་ཡང་། ས་བོན་མི་རུང་མི་འཁྲུངས་ལྟར་ཟེར་ཏེ་ས་བོན་ཁོ་རང་ང་དང་ནས་བཏབ་ན་སྲན་མ་བཏབ་ན་ཅི་བཏབ་ན་བཏབ་ཅེས་བྱས་ནས་ས་བོན་པོ་ལ་སྐྱོན་ཡོད་ན་ས་བོན་པོ་རུལ་ཡང་ན་ས་བོན་པོ་མེས་ཚིག་དེ་ཚོ་སོང་དེ་ཡོད་ན། ཆར་ཙམ་ཞིག་ཕབ་ན་མ་ཕབ་ཆུ་ག་ཚོད་བཏང་ན་མ་བཏང་ན་དེ་ནས་དེ་བོ་ལ་སྟོན་ཐོག་ཤེས་མ་ནོག་ཟེར་རེ་ནོག། ལྷ་ཡི་རྒྱལ་པོས་ཆར་ཕབ་ཀྱང་། ས་བོན་མི་རུང་མི་འཁྲུངས་ལྟར། འོ་དེ་ན་ཚོགས་ཟེར་སངས་རྒྱས་རྣམས་ནི་བྱུང་གྱུར་ཀྱང་། སྐལ་བ་མེད་པས་བཟང་མི་མྱོང་། འཇིག་རྟེན་ཁམས་འདིར་སངས་རྒྱས་བྱོན་ན་ཡང་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་དངོས་སུ་མཇལ་ནས་དེ་ཟུག་ཆོས་སྒྲུབ་ཅེས་སྐལ་བ་མེད་མཁན་ཚང་མ་དེ་ནས་དེ་ཡོང་མ་ནོག་ཟེར་ནོག། སྐལ་བ་མེད་པས་བཟང་མི་མྱོང་། འོ་ཡ། ད་དེ་ནས་ཚིགས་བཅད་གསུམ་པ་བས། ད་དུང་དེ་བཞིན་བདག་བྱེད་ན། ཡང་དང་ཡང་དུ་དེ་བཞིན་ཏེ། ངན་འགྲོར་ནད་དང་འཆིང་བ་དང་། བཅད་དང་གཤེས་སོགས་མྱོང་བར་འགྱུར། དེ་ནས་ད་དུང་ཡང་ཟེར་ང་དང་ཚང་མ་དེ་ནས་དེ་བཞིན་བདག་བྱེད་ན་ད་དུང་ཡང་ཆོས་མ་བསྒྲུབས་པས་དེ་ནས་རིག་པ་ཤང་ཤང་ཆོས་དེ་ཚོ་བྱས་འདུག་ན་ནི། ཡང་དང་ཡང་དུ་དེ་བཞིན་ཏེ། ཡང་དང་ཡང་དུ་དེ་ནས་ངན་སོང་ལ་སྐྱེ། ཡང་བདེ་འགྲོ་རི་ལ་སྐྱེ། ངན་སོང་དུ་སུ་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་རིན་འདུག་ཅེས་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་ནོ། ཡང་དང་ཡང་དུ་དེ་བཞིན་ཏེ། ངན་འགྲོའི་ནང་ལ་སྐྱེ་ནས་ནད་དང་ནད་ན་ཚ་དང་དེ་ནས་འཆིང་བ་དང་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་གིས་འཆིང་བ། དེ་ནས་འཆིང་བ་ཉོན་མོངས་ལ་སྦྱར་ན་འགྲིག་གི་ནོ། དེ་ནས་ངན་སོང་ལ་སྐྱེ་སྟེ་དེ་ང་དང་དེ་ནས་མི་དང་དེ་ཚང་མ་ཐག་པ་དང་དེ་ཚོའི་འཆིང་ངེ་ནང་བཞིན་དེ་ཚོ་འཆིང་བ་ཟེར་ཏེ་སྦྱར་ན་འགྲིག་གི་ནོ་ཡ། ནད་དང་འཆིང་བ་དང་། བཅད་དང་གཤེས་སོགས་མྱོང་བར་འགྱུར། དེ་ནས་ལུས་དུམ་བུ་དུམ་བུར་བཅད་བྱེད་དང་། དེ་ནས་གྲི་དང་ད་དུ་ཚོ་ཁུར་ཏེ་དེ་ནས་ལུས་དུམ་བུ་གཤག་བྱེད་དང་དུ་ཚོ་ཡིན་ནོ་བོ། ད་དུ་ཚོ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་མྱོང་བ་ནོ་ཟེར་ནོ་ཡ། དེ་སོང་པས་ད། སྡུག་བསྔལ་ཉུག་མ་མྱོང་དགོས་པ་དེ་བཞིན་དུ་ངན་འགྲོར་གནས་དགོས་པ་དང་བདེ་འགྲོར་སྐྱེས་ཀྱང་གལ་ཏེ་དེ་ནས་བདེ་འགྲོ་ལ་སྐྱེས་ཀྱང་ད་རང་དུ་ནད་དང་འཆིང་བ་དང་ཟེར་བདེ་འགྲོར་སྐྱེས་བདེ་འགྲོ་ལ་ཡང་ནད་དང་འཆིང་བ་དང་འོ་དེ་ཟུག་ཡོང་ངེ་ནོ་ཟེར་ཏེ་ནོ་ཡ། འོ་དེ་ཟུག་གསུངས་འདུག་ད་དེ་གསུངས་པས་དེ་ནས་བསམ་ཐུབ་དེ་ནས་ང་དང་གཞན་ཕན་གྱི་བསམ་བློ་བཟང་པོ་ཁུར་དགོས་ཤེའོ། དེ་ནས་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཡིན་ནོ་ད། ང་དང་ཚང་མ་དང་ནི་ཞུས་ན་བཞིན་དེ་ནས་སྨོན་པ་སེམས་དང་སེམས་བསྐྱེད་ཅན་བྱེད་དེ་ཀོ་ད་སེམས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡུལ་ལ་དེ་ཤེས་ཏེ་ད་མི་དགག་པ་ཡིན་ན། སེམས་དེ་སྐྱེ་བར་ཤོག་ཟེར་སྨོན་པ་སེམས་བསྐྱེད་ཡང་བཅོས་ག། དེ་ནས་བླ་མའི་དྲུང་ནས་འཇུག་སྡོམ་ཡང་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་འཇུག་སྡོམ་ཡང་མང་པོ་ལེན་ཚར་དེ་ནོ། ལེན་ཚར་རེ་མཇུག་ལ་དེ་ནས་འོ་དེ་ཟུག་གཞན་གྱི་དོན་འབའ་ཞིག་ལ་དེ་ནས་ངས་ལག་ལེན་བསྟར་རན་ཟེར་ཁས་ལེན་དེ་བཅོས་པ་ཡོད་པས་བཟང་ན་ད་དེ་ཙམ་ཐུབ་ཐུབ་ཀྱི་གཞན་ཕན་གྱི་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཤོག་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཆགས་ནོ་ཡ། འོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་དེ་རིང་འདི་ག་བོར་རན་ཡ།